Echa Akashvani Itanagar. Mahola puchi 3 liu lini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. India aramachi imume India ma jiwe right kha gumda ne Chief Justice Surya Kant ne Justice Joymalya Bagchi apagala Supreme Court bench me Myanmar machi Rohingya imu brage police thona kokwa anga ne jiga maho nga mataga badala ne hatila habeas corpus case ahuga maho laga da ahoga. Aramachi imu thona adagene anoe achukha gumda ne Supreme Court me laga ne facility ando he autachi imu gumi atikachi imu me chigwa da laga che. Ikhibi leba ndo bu imu ikisha go jiga atu tega atika ma ho ane a society he praba laga jida ne President Droupadi Murmu me ona medeli mane ikhibi leba imu alambo ke ba National Award api ba maho lai ba da ahoga. Lok Sabha Speaker Om Birla me buni Parliament machi leader alambo go chichaga maho SIR done Vande Mataram ashi chipo chichaga we ambo ga tiga ba da ahoga. Echala puchi 9 ne 10 machini SIR chipo chichaga oda latiga bamaho, echala puchi hiyu machini Vande Mataram chipo chichaga we jipo tiga bada ahoga. Prime Minister Narendra Modi me Prime Minister Office PMO amu he Tirth Seva akha bamaho, Home Minister Amit Shah me Raj Bhavan ne Raj Niwas he Lok Bhavan ne Lok Niwas amu lawe latia bada ahoga. Buni Bihar machi Gaya district, Bodh Gaya atikone bwani holi naba International Tipitaka Chanting Ceremony akha pega mama Deputy Chief Minister Chowna Mein bu gi obada ahoga. Mahayana ne Theravada Buddhism kani hoya khaga Arunachal Pradesh ma a kani hoya khuachu pra chigada ne Chowna Mein me lakega ne Tai Khamti eba me Mahasangha Dana pra ne bugana akhaga da lake bache. Union Minister Gajendra Singh Shekhawat done auta atipu anyahu kani mache Sangha monk done nun khuya imu tando adu ma imbega muda lahoga. Bu erho linaba Dalai Lama chi taju chipua ona nao Tawang district mane conference akha program bane abai achala puchi 6 machi nini ba akhaga oda lahoga. Karmik done Adhyatmik Affairs Department me CCRD go aroga gane a conference akhane ga jida lahoga. East Siang District Election Office me buni DC Office mane election ma deya imo alambo chi ani nike bane la jowe meeting akha gane kaji puwe kajim puwe ekobe la kegala da lahoga. Election ma deya kebane Model Code of Conduct, MCC, achu ehai jimna ne Returning Officer Pebika Lego me lagane political party alambo me election duty joya aro jina lagada ahoga. Municipal election ma deya imo alambo gebabu ali alajiwe program akhagala da lahoga. India done Asia machi Adventure Racing World Service Qualifier ARWSQ he hanu tangalapu Shi Yomi District machi Mechuka atikone akhagao dane Arunachal Pradesh Tourism Minister PD Sona me lahogane ama thone ame zinu AR World Championship akhagai bo ma emandagai bo da lahoga. Guwahati Zonal atika ge ba Narcotics Control Bureau, NCB, me CRPF done Silchar Police go aroga gane buni Myanmar, Assam, Manipur atika ma ayumui ga ra amai chigai ga imu kani rote gane echa kani ato chane KG 6 heroin rote gala da lahoga. 12 crore done 50 lakh paunre a ayumga drug he. Echakani me 530 sabun adagoma epagane abrato gira gari ma abrato andogo githu gene thuga jichibuda laga. Kalikho Pul Memorial State Level Table Tennis Championship he buni Lohit District Tezu atikone akhapugamba Lohit DC KN Damo me ayupaha bada ahoga. A tournament he Arunachal Pradesh Government machi Sports Department me Lohit District Administration go aroga gane akhanega maho ayumui ga drug athunu we sports tangta iwe thopu ma la ta chigene.